Hello, ripengrang, nisoengba sakantiko rimchaksotaia Morning Teer channel-ona. Dao attam nikprangna sakantinan attamnam, pringo nikprangna sakantinan good morning. Anga na·simangna da·alna gutirangko on·angtaina, mijalni result-ko bang·gija nipilatbo ne. Mijalni result-ko na·simang bang·gija nipilatbo. Iano first round-o kal·aha 53-ko ne. 53-ko kal·aha FR-o, SR-ode 48. Na·simangno date-ko nikna gita man·enga, 30, ja 6, 2026 mo. Shillong Morning Teer result. Daode na·simangna angni guti on·giparangde namen success ong·a. Anga na·simangna direct number-o normal-o kal·na gita 53-ko on·aba mo. Daode ian FR-o kal·jok 53-ko, 100% success ong·a mo. Morning-na da·ororode namen chance namenga. Unigimin da·alba na·simangna on·angtaina, gital janiko Morning-o na·simang kal·intaina gita man·gen. Da·alni tarikde 1 tarik, ja 7, 2026, gital ja, July jani na·simang kal·intaina gita man·gen. First round-ora 35-ko kal·aha. Second round-ode 48-ko kal·aha mo, 30 tariko Morning-o. Na·simangna 1 tariko kal·na gita, Morning-o kal·na anga na·simangna house aro ending aro direct number-rangko ra·baha. Skanggipa anga na·simangna house-ko on·angchengna. House-ara ong·jok 6 house aro 1 house ne. 6 aro 1, 6-ni value-ara 1 ba mo. Ending-ara 2 ending aro 7 ending. Daode na·simang ianiko gutirangko tariemingna kal·bo. 27, 72, 16, 61, 62, 26, 67, 76, 12, 21, 17, 71. Ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Ulta bulta dake na·simang normal-o kal·bo. Unigimin na·simang gital ong·e nigenchim ong·ode, channel-ko na·simang subscribe ka·na gita gualnambe, aro ia video-koba na·simang share ka·bo. Daode anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Na·simang direct number-niko kal·taibo, anga na·simangna mingbri gutiko ra·baha. 38, 71, 18 aro 70. Mingbri guti ne. Na·simang iarangko kal·bo aro kal·engon na·simang ulta bulta dake kal·na gita nanggen ne. Ulta bulta dake na·simang gutirangko tariemingna kal·bo. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Anga na·simangna hit number-ko on·atna. Hit number-ba da·alde mingbri gutiko anga na·simangna ra·baha. Morning-o kal·na gita ne. 15, 87, 29, 11. Ia minggittamko ulta bulta dake kal·bo, mingsade pair number-ko anga na·simangna on·atenga. Iarangoniko na·simang normal-o kal·bo, bang·e hit ka·e kal·nambe, indiba na·simangni target-rang namen nikenchim ong·ode, na·simang hit ka·e kal·e nibo ne. Hit ka·e kal·naka ong·ode, 29-ko na·simang bang·bate kal·bo ne. Daode anga na·simangna game code-ningko on·angna, game code-onikoba na·simang kal·e nina gita man·gen. Game code-oniba namenga, unigimin na·simang game code-ningko nibo ne. First round-ora 53. 5 house, 3 ending. 5 nokko kal·genchim ong·ode 8 nokko kal·ronga ne. Indiba 3 ending-ko kal·genchim ong·ode ending-ara 7 aro 5-ko kal·ronga. Daode na·simang ianingko house ra·nako ong·ode single house, 8-ko ra·bo, ending ra·nako ong·ode ge·gni ending. Gutikoba tarie kal·bo 87, 85, 75, 57 dake mo. De, na·simang Morning-o kal·na gutirangde rangsan ong·aigen, iarangko na·simang Morning-o kal·e nibo ne.